Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan melepas secara resmi Pawai Rimpu. Kerjasama Dekranasda Kota Bima dengan Pemerintah Kota Bima. Siap? Bismillahirrahmanirrahim. Siap? Anu dei, anu dei, beri cabang lo, bengol ya. Iya. Ala, sia wau. Bendera, bendera. Bendera, bendera. Angkat tangan, angkat tangan. Dua, tiga. Tahan ya. Yang perlu kita lestarikan. Ya, sekali lagi. Kita Iya, sanai ake tembe nggoli sara'a, sadana doho na losa sara'a. Tembe nggoli re, weli podo kota ka, rangopan tembe nggoli aka kabupaten, si'on Sape, si'on Wera dei na, Karumbu, awa na Kore, awa na Tambora ka, losa sara'a tembe nggoli, alhamdulillah. Dou ma ntau tembe nggoli sadaka ra eka wara hina sara'a ntauna. Ya, weha betul ara kota ake. Mampu haba ra pa? Siap, Pak. Ya, siap, siap. Kita bisa, luar biasa, kita bisa Dia very pandai nak jadi polisi. P K U Bima siapa yang punya? Kita. P K U Bima siapa yang punya? Kita. P K U Bima siapa yang punya? Yang punya kita semua. Pasar Raya Bima! Pasar Raya Bima! Di taman. Taman ni. Dua, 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 dua. Dari isi bensin 35 masih. Dari isi bensin 35 masih dari timur. Dai ari aku. Siapa kita? Sekolah mana ini? SMP 1. SMP 2, ha? Udah nyampe. Ya, coba, coba, coba. Ini main Ai senteng e. Mabuk. Untung wara nggawa. Perhatian! Yo! Semangat pagi! Pagi, pagi, pagi! Luar biasa! PA Bima! Tuntas! Itu. Ya. Mama Hendra. Selam.